Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi bersama aku, Rudi Restu Bumi, di channel Rudi Restu Bumi, di channel Banua, channel orang Barabai. Insya Allah channelnya berfaedah aja tuh, walaupun kada banyak manfaatnya. Kita berukuan dulu. Oke, buat sanak-sanak di mana pun buhan pian berada, jangan lupa di-subscribe terlebih dahulu channel ulun, bantu ulun lah, bantu ulun gasan mengembangakan channel ulun. Nah, jua ulun handak mempromosikan channel ulun yang sebutingnya, ada alur cerita film, yaitu film-film yang action Jepang. Insya Allah anime iya jua kena. Mun film Korea kayanya kada pang. Habis itu ulun handak mempromosikan jua channel ulun yang sebuting, ada Pribumi Evolution, dan itu channel musik lah. Jadi bila buhan pian suah mendengar lagu Cinta Sejati, Seandainya, The Soul itu, Vidi, BBC Haruyan, nah di situ tempatnya. Lawan ada channel Renovation Victories nang beisi konten tentang tutorial desain grafis. Nah, jadi nang katuju desain grafis bisa kunjungi channel ulun jua. Langsung haja di sini ulun handak bakisah lah, kisah bahasa Banjar. Nah, kisah bahasa Banjar ini kisah tentang dua laki bini nang hanyar haja kawin. Nah, ibaratnya tuh kaya si apa yo, hanyar kawin kawan kita, atau nang di forum YouTuber Banua tuh ada lah kaytu kawan nang hanyar kawin. Kaya Kahfi Official tuh hanyar kawin jua kaytu. Nah, Ajidin, nah, Ajidin orang Haruyan ini hanyar kawin jua. Nah, jadi kita kadada hubungannya pang lawan itu lah. Cuma kisahnya ini berhubungan dengan orang nang hanyar kawin. Nah, malam pertama ini kisahnya lah, malam pertama. Jadi dua laki bini ini handak jua teh, nang laki ini handak merasaakan nikmatnya malam pertama, jar urang surga dunia, ya kalo, kawan. Nah, jadi kenapakah jua nang bini ini pina takutan, pina kampungan urangnya nang bini ini, apalagi habis mendengar kisah Acil Inur, jar Acil Inur bahwa malam pertama nitu sakit banar, kada nyamanan. Kada nyaman-nyaman malam pertama kaytu nah. Acil Inur nih mahahantui, manakutani lawan nang bini. Jadi nang bini ini tataguk pandiran Acil Inur bahwa malam pertama tuh liwar sakitnya diwik-wik kaytu nah. Nah, jadi kawan ai, malam pertama tuh gagal karena nang bini nih takutan, kada hakun. Malam kadua pulang, takutan pulang, tatap kada kawa manyalurkan hasrat jua nang laki nih. Maka sudah kada tahan lagi ja handak marasai. Nah, malam katiga pulang. Malam katiga ni kanapakah nang si bini nih kaluar matan kalambu, ya kalo. Kaluar matan kalambu. Jadi nang laki ni batakun, "Kamana pian, Ding?" "Ulun handak bakamih, Ka ai," jar nang bini manyahuti nang laki tadi. Nah, jadi imbah nitu, "Aku umpat bakirim lah," jar nang laki. "Ai, kawa kah, Ka," jar, "anu, umpat bakirim," jar. "Iih, kawa," jar nang laki. "Kayapa caranya, Ka?" jar. "Nah, sini aku malajari dahulu," jar. Nah, terjadilah. Akhirnya singkat cerita, singkat tali salawar, hasrat nang laki ini terpenuhi sudah. Nah, malam katiga kawa inya mambobol nang bini sudah. Nah, mbah itu malam isuk pulang, sekitar jam 3-an nang bini nih bangun matan kalambu. Jadi manggarak lawan nang laki, "Kak, Kak, Kak." "Oh," jar nang laki. "Napa?" jar nang laki. "Ada maling kah," jar, "manggarak aku jam 3 malam kaini?" jar. "Kada, Kak ai, ulun handak batakun banar ai dulu lawan pian nih. Ulun nih handak bakamih, pian handak bakirim kah?" jar. Iih, handak bakirim, bapadah bila handak kaya itu nah, kada usah bapadah handak bakirim kamih. "Kak, Kak, ulun miang, Kak ai," nah kaytu bapadah. Ya, sekian dahulu kisah bahasa Banjar kali ini lah. Jangan tasinggung bila ada nang salah-salah kata, dan mohon maaf ulun, nah, ini kada bamaksud mangisahakan nang lanji-lanji pang lah, cuma sakadar mahibur haja, sabagai konten haja, ya kalo. Bila ada kisah nang lain bisa haja disurung jua kena di komenan, jadi bisa ulun bacaakan, ya kalo. Kita ulah video jua bila ada buhan pian beisi kisah kaitu nah, komen ha di bawah lah. Selama ini kadada pang grup khusus untuk komunitas ulun. Misalnya kaya nang lain tuh ada pasukan Troy, ada pasukan Naksan, pasukan Pin. Pasukan Pin belum ada kayanya lah. Nah, jadi kena haja kita beulah komunitas kaya itu. Mudah-mudahan channel ini dibantu oleh pian dengan menonton, dengan subscribe jua. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye bye dari orang Barabai.